1 John chapter 1, verse 5 ikolo verse 7. Mau kali arokokwame. Awem woluwa kowa ra roko kowa raka lelia. Verse 5. Jesus biakaire, kali limom e mari wanipa. Iawom barpnakai pobla. Kali le, Aya maip woluwa pukoa arokoa. Iloko paimam wom ritija akaili. Pelwal. Verse 6. E maro kukwam ran, em Aya maip ran, ogu tibia panire. Iem nilele aroe. Omri waraka panire ulogo poe aro. Em taito irawe. Ei mara kaliga nabuka takraparia. Verse 7. Aya maip kowa kapou dokok nire. Iawem dokok kowa waraka nilele ran. Ir nin kani tuchel ran ogu tibia lamom nanija. Iarka tanamda Jesus peire nol loko emka malpoim direnia tara koloblom wari.